Тани со кык трос бамо блокнотъёс, татын туж дуно тодэ ваёнъёс люкамын. Как я хорошо написала, смотри. Вначале было слово. И это слово «а давайте». И так по жизни. Слово было произнесено нашим другом и коллегой Павлом Поздеевым. Евровидение сцена вылэ тубон сюрессы чапак Павел Поздеев бордысен кутскиз. Со ӵектӥз ӟуч рок кырӟанъёсты удмурт кылын быдэстыны. Собере вал Зыкиналэн концертэз. Калык куспо Евровидение вожвылъяськонэ Россия артистъёс пӧлын ортчем быръён. Ваньмыз со табере эшъёсынызы люкам альбомъёсын, газет статьяосын, туспуктэмъёсын кылемын. Я знала, что они протащат нас. Но до последнего оски, потому что видела я же взгляды этих же, Крутой пуке, тазьы киоссэ перебирать каре, а ещё какой-то там, я забыла его фамилию, со второго канала тоже. Адямиен жонглировать карем кадь со мыным потэ. Туж секыт со уж, то ӵыпырим бере шумесэ, ӵыпырим бере отысь. Но отысь важно со шумесысь нянь потыны. Можно чырсаны. Мон малпасько, ми нянь потӥм, нянь потӥм, но туж секыт вал со. Но дугдыт ке малэсь, малы ке шуоно, любопытство вал мынам. Чисто профессионально мыным туж интересно вал, тунсыко, кызьы со отын ужалэ кухняез. Мар со. Соин ик эсэпсэ тодыны кулэ, но со эсэпез нокин но уг тоды, кытысен, кытысь со эсэп. Только сюлмез гинэ кылзӥськыт ке вал. Ваньмыз та мылкыдэз сурась, пожась, но соин ӵош тросэзлы дышетӥсь улон учыръёс одно ик луозы книгаын. Кин вераны быгатоз но, Брангурт песянайёс — кыкетӥ коллектив, Наталья апаен луэм учырез, соин ӵош трос бадӟым сюлэмо адямиосын пумиськонъёссы, черк ӝутэмзы сярысь. Улон сярысь дыр, милям улонмы сярысь, эй, кыӵе улон милемлы кузьым сётӥз. Кузьым ук со. Секыт ке но со, али уг поты ни ке но со кузьымез басьтэм. Но со бадӟым кузьым вал. Шудоесь ми всё равно адямиос. Шуд сярысь чик зол вераны пе уг яра, каллен гинэ пе кулэ вераны. Тодэ ваёнъёссэс гожтыны куремын песянайёслы но. Уже одно ик кутозы музейысь экспонатъёсты но. Нош соос котькудӥз сямен ик вераны луонтэм тунсыкоесь. Тани та мунёен тани целая история. Со прям легенда луиз ни ук та мунёмы милям. Адями ведь оске тае кутылӥськод ке, нылпи ваёд шуса. Умой, умой, оско, умой, умой. А самое-то смешное, Граня Ивановна нылызлы нуиз. Нылыз вайыны уг быгаты вал. Нылызлы нуиз, быдэс уй кӧлтӥз нылыз вӧзы. Вайиз ук. Книгалэн пуштросэз тодмо ни ке, нимыз ӧвӧл на, сое ӵошен малпалом, вера Ольга Туктарева. Оло, тужгес но тунсыкоезлы вожвылъяськон но ялом. Книга гожтон сямен, сое печатланы Брангуртын коньдон но шедьтыны тыршо. Котьку сямен ик асьсэос вормыны малпало та ужез но. Но валамон, юрттэт кулэ, сое ӵектӥсьёслы пумит уз луэ. Уго та дырозь вань люкам уксёзы арлыдоослы чаклам юрт ӝутыны кутэмын. Лена Слесарева, Александр Широбоков, Иворъёс.